قلات شہر و گرد و نواح میں ہونے والے موسلادھار طوفانی بارشوں اور سیلابی ریلے کے بعد مختلف علاقوں میں پانی گھروں میں داخل ہونے سے کچے مکانات کو شدید نقصانات ہوئی اور یونین کونسل ملکی زمینداروں کے تیار فصلات، واٹر سپلائی سمیت دیگر مشینری پانی نے اپنے ساتھ لے گئے، جبکہ کلی گوم، کلی غریب آباد، جالو، کلی پندرانی میں کچے مکانات گر گئے اور دیہی علاقوں میں گھروں دیواروں کو نقصانات کی اطلاع۔ دوست کنا امجد جان، کنا مہربان، اینو چونکہ دا حوالہ اٹ بسنے کہ انتس کہ دا پیران برسات آن نقصانات مسنے مخلوق نا، تو اوفتا ہرنگ کہ، تو ای اونا شکر گزار اٹ کہ او دا گڑا ءِ چیک کننگ ٹی ءِ، اور او کہ ارے اسہ اسہ اراغا، اسہ اسہ شار آ کہ ارے چکر خلنگ ٹی ءِ۔ دا اونا مہربانی ءِ، دا اونا محبت ءِ نن تو، مخلوق تو۔ تو مخلوق نا کافی نقصانات مسنے کہ بھائی قلات ءِ آفت زدہ قرار تننگے، اور کہ ارے قلات ٹی کافی نقصان مسنے، مخلوق نا کافی اراک تمانو۔ تو پورا بلوچستان ٹی کافی نقصان مسنے، لیکن قلات کہ ارے خلق آفت زدہ ءِ علاقہ، دا ننا مدرسہ نا کمرہ کافی نقصان مسو، دافتا دیر تہٹی ہنا زیان کرے، چھت تا کرے، چھت آک تا کرے تمنگ ٹی او، خننگ ٹی ارے کہ زی آ تا کرے، پلاسٹک شاغانن۔ تقریباً کرے 100 اس طالب او دا تہٹی، خوف ئنا وجہ غان دافتے مسجد نا تہٹی ننکان خاچرہ۔ گزارش دادے، ننا فصل آک، ننا گڑاک کل تیار ئسر، یعنی کل ءِ کہ ارے ڈمب کرینے، ہچو گڑاس بچتنے۔ یعنی دا نن درخواست کینہ حکومت پاکستان آن کہ ننے گڑاس گھنٹہ ایتے کہ نن تینا ضرورت ءِ پورا کین۔ ننا داخس نقصان مس، بوراک ڈمب مسر، کننگ کہ دیر اف، سیلاب بس، حکومت آن ہندا درخواست ءِ کہ قلات ءِ سیلاب زدہ قرار ایتہ۔ مشکور گزارن، شکر گزارن کہ او بس دا علاقہ ءِ سروے کننگ ٹی، انتئے اینو اسکان نہ ننے آ علاقہ ٹی صحافی حضرات بسنے، نہ ہی چینل والاس بسنے، نہ ہی کہ ہچو ادارہ سے نا بندغ داڑے بتنے۔ دا ننا علاقہ یونین کونسل ملکی نا علاقہ کلی ملکی ءِ، داٹی زمیندار آتا بھلو نقصانات مسنے اور ہرا بنجر زمین آک ءُ اوفتے بھاز نقصانات ملانے، اوکا علاوہ باغ، پیماز، پٹاٹہ، ٹماٹر، تیار فصل آتے زمیندار آتا درینے۔ والسلام۔ بازار کے قریب میدانی جھونپڑیوں میں پانی جمع ہو گیا۔ حکومت وقت کو چاہیے کہ ڈسٹرکٹ قلات کو آفت زدہ قرار دیا جائے تاکہ علاقے میں غریب عوام کی مدد ہو سکے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ہمراہ امجد سلامی، وش نیوز، قلات۔